Imatut siullernissaa, silooqinassippara Discord-itsinni. Qanoruna? Arsui. Imaappa siisangajak. Imaappa siisangajak. Aa, taarnaa. Isisiflassertarik kasappaat. Sumi, allaqattaartis takilaa. Ilaalamianngilaq illimeeraavallaarput. Match found. Inuameraanngilanga. Attaniviineqanngilaq. Ua 23 nukeeqa. Ana, ana, ikkuteqattaarput. Pati. Piaarpasi. Loqqiaa. Otoota, kina, kinaami otoota. Qaasue. Susunga. Qaama. Riinaana misilinniarpati. Asantima sorliua, teleportertalik. Usima eqqumiinniarfigisaa. Taanna. Isuffilu qatanngitsigit, taamani tuju aamma. Usima eqqumaffigineqartussaallugit ilissi kikkuunersusi. Akeqqamut eqqumaffigisariaqarpakka kikkuunersut. Smokiussaanga. Orsaat. They think I'm an old dog. Ila. Alla tornaskoq. Aima, kisianni ataata, taanna. Qanormaa. Ranki soqutigivallaarunnaaqavara maannakkut. Ataata, tassa taanna, meera. Ai, pippitsa, nallerlugu. Pippitsa. Nalliini, nisoorata. Umi, taamak, oqarnikuugama, taamak, taasai, singa, what the fuck? Nussu toomuttut, ajunngilaq, ajortuunngilaq. Niaqulaariusilumaa Discord-eqatigiippugut tassani. Sea of Thieves-erlutaagunaq. Nice. Pippitsa eqqortumut. Taava oqalunniarlugu Mario ilaarami taama. Taa taama taasaleratsi. Qanno. Pippitsa eqqortumut, pippitsa eqqortumut. Taa Mario taamaasigami. Pippitsa, pippitsa. Pippitsa, pippitsa eqqortumut. Oi! Yo, saaqilasuutin. Qana? Qana? Lami, okay. Tippitsa. Oo, kinaana. Qangattasoq. Aqqisaafilaarsuugut, takulaarlugit. Takula. Qangattaqqila. Negativity. Lintaaq oqarpoq. Kina? Pilintat. Lintaaq. Ai, qanaateruluulerpunga. Coverpisinga. Pati. Ami. Coverpisinga, qana. Ilumoortumik one way. Maka, maka, utimut, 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 utimut. Ingerlaannaq. Utimut, tama, tama. Launching smoke. Aamma kill cure-eqarpoq. Ingasak, ingasak, ingasak. Oh, shit. Unnuisoqalerpoq. Nice. Sooq ingasak attaasiga. Tiwa, tiwa. Tiwa. Oi. Akeeqqat. Launching smoke. Flash mob. Flash mob. Go big, man. Reloading. I plan here! Inisipallaqisa? Yes. Uamani, umanerujoq. Matu, matoqqanngilaq. Oh shit. Ajunngilaq. Pulaaniipput. Tamarmik kuittakkat. Uiss. Inuuneqanngilaq. Tamarmik pulaani. Tuatsigarnikoq chat. One enemy. Chat, ininera. Aa, toqu-. Bingo. Inuttagaq qiviaraq. Ima, torfiloq qiviartorakku, ima, piaaluna. Keep using my vision to your advantage. Don't, hey, don't ban me, don't ban me. I was. Atuartoq. Tama, tama pisissaagut. Misissaarput. Sumik? Ukuninnga. Attaat. Big boy gunnit. Yes. Taava una pisaasariaqarpoq. Aa, inga qitaana. Smoke's down. Sakitsi. Ilaanngitsoq. Smokerussaanga. Smoke piu. Launching smoke. Planterartorpa. Pulaani smoke makau. Plantera, makeerpa. Molly. Spike planted. Smokernersuataarnikuuvoq qulaalugu. Matu ilaa, matu. Tunorpaa. Tunungaatu amarsorpala. Matu ammarpaa. Ja, tunorpaa. Kamera. Matu ammarpaa. Oh, tamarmik, tamarmik, tamarmik. Pikani imma. Poison's gone. Up. Paputamanermi. Bams. Uliasu. Tumanermi uaningaannarpunga. Ai, ja. Erisoorama. Negativity! It helps. Explosive melee attack! I like that. Jeg kan godt lide Arendt. Hvor er du af? Ej, bit. Hvad? Kan du snakke? Ingasak, attack, attack, nuis. Pisittartoq sinutamma. Ja, bare, jeg så. Det var det, jeg så. Pippitsa. Smoke's down. Stim beacon here. Utarteqqilaaqqi. Amma tassunga. Hey, what the fuck? Oh, okay, okay, yeah. I got her, baby. Hold up, bare jo. Ah, no. Saatsimui saatta. Planter, planter. There. Matu matoqqanngilaq. Smokelerpaa una. Smoke's down. Pultu matu matuviu. Launching smoke. Oh my, shotgun them camp up, shotgun them camp up. Ata, suan. One enemy remaining. Qaartinniarsaannaalequnarpaatigut. Qaartinniarsaannaalequnarpaatigut. Ajunngilaq, it's fine, it's fine. Uannanngaanniit ilaanuissaa. Market. Paarinnarpaatigut. Lauri, put it back below your doing. Ananaatiga. Ananaatiga. Ihiauteqqajaugaasiit. Ananaatiga. Una misilitsigu, asuliinnaq. Kaanap aa imaattalaa iserfigalugu. Ila, mumassa. Qanaataami lootinne pøler. Noqippilisut uai. Launching smoke. Oj, minut granaatiuattaq. Iserfi maattupat. Kutipallaa. Matu, parnaaliu. Ata pimingaani uteerpo. Ja, imaattaraq. Ja, oppa. Atortoila takiniinassaasi. Oh shit, what the fuck? Ano, ano. Rollbangeqaami sinna. Oh. Fake out. Oh, imminut flash, ja, flashbang on. Usimaataannaq. Isap. Kenne, Lauri. Nuinavianngilaq. One enemy remaining. Operator qap, ja. Bye, bye, bye. Aana. Den er fuldstændig væk. Nå. Yeah! Poqeqqanissimatit. Race it to the spike site. Oh shit, nummer så for godt. Ja, det er Yakuga. Ole, skål. Skål. Ole, skål. Ujoortoq ja skålertartillugu. Oh shit. Skåleriaraluartoq suli ammarneqanngissaq aparlu. Simitarsuaq pavataariga. Talaa. Shit, det er amani. Mittitaanna. Mittitaanna. No, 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 operator, Ah, operator. Fuck that. Sorry. Enemy spotted mid. Sue, buddy. Oh, sila, sila nakkua takkuai. Ingasappasi sa. Takama, takama, takama. Pati. Ai, qulaani puataaserpati. Pompi paariva taata. Ataata. Oh my god. Pipitsa, pipitsa. Isumaarlunga qaartartigullugu. Aila aamma enemy fighter. One enemy remaining. Ataa, sige, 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 sige. Aamma enemy mikkami. Allah, inshallah, Allahu akbar. Tegu chatsi. Tussamat. Mattupparma. Fuck. Engla masaanal sawa jampa. Saquma qiung. Utorfissarinngilar. Naammi paasisassaq. Qiunngilaq. Oh, good job. CT, CT, CT. CT kuulerpoq. CT go. Utorfilunissaavataartutsinut. Qiu, ulaqinaani paarsaarluni. Oh! Not so tough. Pikuillutaa. Ila ingasappat. Utorfiluattaanngornissaavataartutsi. Qanoq. Chalussa, tusaavisiu. Pati, asuli. Akeqqagunuku, ajorpallaarunanngitsuusi. Atartumi. Rina. Jam, wow. Paarita. Atartumi. Parlaatta. Unga. Una sakkortuata. Si. Suna, suna smokerpa? Pati. Maanga, maanga, mid, maanga, mid, maanga, mid, maanga. Mid, full mid, full mid, full mid. Ultissaasiataat. Maani, po, uautsinni, po. Ima, tu fast talk, tigu. Get out of my way. Ai. Raul. What the? Ai, qamani, qamani. Enemy spotted mid. Open up the sky. Piaserpara, bye bye. Reloading. Tiko, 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 tiko. Sis, sis. Puisa kaja, puisa kaja. No. Tulunni Loki, tulunni Loki. Ilu isaqarpugut allanik, ai, isumageerpa Ole, Ole, Ole. Take it easy, man. Toqunngilaq, bye bye. Qeqqani. Ajunngilaq, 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 isumagissaarput. Last player standing. Spike down B. Tununni, tununni. Got the spike. Inuuneqanngillat. Parsartunut. One enemy remaining. Ingasannerpa. Niaqilaartini. Hell yeah, Brimstone. Easy. Best defense. Ingasak. That's a good offense. Arlaata, Blanki. Sumi. Luksus. Toona. Arfiiluk, adrenaliniuataa. Oh, se. Toona. Ikanu kaatorissaa. Luksus. Imminut paleroq. Aqqupalu. Qinunias, qinunias, qinunias. Watch and learn. Maani imatut kaatortarpoq. Sumittugut soorluluunniit. Smoke's down. Spike down A. Pompi. Tekkattunga. Oh my god, Opto. Oh. Oh no. What? Johnny, ja. Kun amisungua. Johnny. Oh, sumunganerput. Asi, ikani. Imukartaarassaasi imaat aamit marluk. Mittimi operator. Joo. Ano, kammanut tusa. Sipaaqisiuk, ja. Qimaq! Uani simassaa, uani simassaa. Ei, suvugu 30 sekundit naava. Qaamini. Pipitsa! Grounded. Holy. Pipitsaqarpunga! Pipitsa! Autoqqatsappunga! Nalunngilaa suleqanerluni. Ai, inoqarpasik. Last player standing. Spike down A. Hunnoornikuuaa aapakka inipili. I got the spike. Smoke out. No. Aa, kun ringitsuular. No, no time. One remaining. Wow, beautiful. Den kommer fra Grønland, din idiot. I need. Hallo? Kan jeg få spiken? Vi skal lige prøve noget. Jeg har ulten. Jeg skal lige prøve noget. Kom, kan du godt snakke dansk? Vi skal tale sammen, du ved, for at vi skal snakke sammen, fordi vi skal spille. Fordi jeg er Mickey. Jeg er Lennart. Not dansker, you fucking shift fuck. Shift, shift, shift. Smoke it in the kala kisa. Maani. Ikarna, ikarna, ikarna. Nej, nej, over på stop. Nu er på stop. Iman. Okay. Nå, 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 nå. På stop. What's up? One way. Oh, one way. Shit. Smoke up. Ajuata. It's fine. No face of four. Spike down. Junior, shit! Last player standing. Flawless. Junior, shit! Ara, Loki, ara. Hey, I'm a negativity. Hey, full buy. Aamma pussilaariarta sukkaanna misilil. Ah, tamma. Ataasiinnaanngikkunik marluujuaannarput. Ona, som una tangua, pussini pungitsuamun. Rotorsinnaasut sukkaanna marluupput. Suk, ja. Smokerna pusserlugit. Ormi. Ormi. Ruff, ruff, ruff. Kuat smokerlugit. Reloading. Paasiva tamakki tamakki qasuus. Ta sukkasoorsuussaat. Jet, jet, jet tamassa. Danser bare. Cover me, baby. Heaven ja taas. Marluk. Ataasiinnaavoq. Oh, shit, I'm dead. I'm so. Qulaani puataas impact der. Kise opera opera. Oh. Stim beacon here. Wow. Emma pau na molli se kasi. Lange, you got this, man. Come on. One enemy remaining. Yeah. Sok asul. It's a film. Takuarneersaringa. Qutasiikik. Moms. Takku. Wow, ima aamma. Toqutakinnerpaanngilaq. Ai. Timmilaa, okay. Toqu ai. Toqutakinnerpaalaarlugu chatsernerpaarpati. Imaqaluit. Ja. Mit, mit, mit linkikkukkuna isilaara. Ana ake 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 talk me talk me. Sukkasoorsuarmi taama. Tiiserpiaatiisa perngulertar. Qami, qami misilitsiu qami, sormi unippisi, what the fuck inana. Oh no. Uasiullussa. Toqo. What? Spike down mid. Pro. Iserteriapaarsuit. Pro. Hitsortigaavataartunga nuan. Ai, Kapi hitsortinga. Kapikkuulerput ataasa. Smoke marluqqaavoq. Last player standing. Lange! Spike down mid. Headsettina paqaqqaakku. Wow! Ilumooq tusaatiqqassini pituunnaarma. Oh. Jetta! Ookke. Can we celebrate that? Loki got ace. Godzilla. Det er ulten, det er Godzilla. Iserteriapaarsuit. Ai. Kiaqartortupaassuara. Need a drop. Alpaid. Tullianime last round. Alright. Ai, suugut. Uanga timmiarsiussaamisiga. Susinngitsoq. Okay. Kiaqartortupaassuara angala. Ai, sivataaqisa. Ikkut ikkut. Okay. I'm sorry, man. What the fuck? Pusseqataanngitsoq. No. Kanataringajappaat. Sumiittoq una. One down. Sumiittoq. Last player standing. Oh my. I think you're born in the darkness. Tamarmi qeqqani. Uani missaa. Toqtoqaaq. Ei, sorry, ilumoortumik usoq anissiutissara. Issersinnaa toqutaqan, misili, toqutaqan. Misili. Issersinnaa ilaa marluk. Toqunneqarmat. Usoq anissiunnagu toqqaanaa anissiutilerpoq. Last round before the switch. Spend like there is no tomorrow. Oh, midiuataarpu. Tima ilaa koqarpai. Oh. Qaa. Hey! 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 Wow! Hey! Ja, de får mig det der. Jeg pikker lige nu. Jeg har granaten. Er du klar? Er du klar? Wow! Dreamy på der. Launching smoke. Qanortoq. Wow, my eyes are down. Shit, you're mattamassa. One top them. Smoke's down. Negativity. B-mut, please. Launching smoke. Informationi toornarneqarsinga. Pussernerat iterfilukkunasuisa. Itseqattaaratigunani iterfilu imaattoq. Naamik, na, na, na. Uan, silaakka tuspillertuun. Ai! Right! Spike down. Negativity. Ataasimitsimip. 30 seconds left. Oh my god, man! Sitsaa market. No! Lange! Usussun. You should run. Lange, ataasi one shot to. Okay, pisara bare. Watch this. Pisu sivisu, what the fuck? Atsaassiufiaarpugut. Aana, tamassiani. What? Huh? It's a video, tamaasa ping. In hobby clutch. Switching sides. The enemy only looks composed. Their hearts tell a different. Uliarsorlu. Skål. Video, tamaasa pingilai. Tangi. I need this. I need this. Una aamma iluaasa. Isimiinniarpunga. Allah, inshallah. Aa, atuataarnikuullugu kaavaat. Tata, aggerpunga. Oh shit. Umme, koyana. Kinaana ili. Appain. Smoke isioqqaarsinnaarsi, pussernersi. Granaaterit, granaaterit. Smoke isioqqaarsinnaarsi. Smoke, granaaterit back, granaaterit back, you know. Taava kisiat. Smoke's down. Aggerpata. Oh, mid. Aa, smoke. Ei. Aamma. Aa, nice. Ulikku peitsorujoraminga. Ami, isorput. Tamam. Inshallah. Spike planted. Ja. Ingasak. Ulipayu. Ei, jeg må lade den nå, jo. What the fuck? Peitsorujoraminga. Killjoy. Takuuk, ai, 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 takuuk, ai, itsarfi, ai. Ummatsi, ippernatsialaavara, takuuk. Player standing. No, toitu. Ippernatsialaavara. Toquffissarali, toquffiiva. Killjoy ataanippoq. Pathetic. Nuilerpoq. Atinni. Cutting their vision. Ja! Qimaagit! Save it! Save it! Ai, tuinnaarsiussua. Pikkoreqaatit, pikkoreqaatit, ai, pikkoreqaatit. Ai. GG's. Ummannarmiutsialeraara iterfilutsiangaavara qaamma. Qanormaanna, ase. Pippitsa, pippitsa. Pippitsa. Pippitsa, granaaterit, granaaterit, qinngaat. Pippitsa, taqutaritsitsit. Pikkoreqaatit, pikkoreqaatit. Nå. Nipaarsarunnarniarit, oqalunniarit. Aa, stakkeritigu. Ilaa pimukalerput. Pippitsa, nipaarsarunnarniarit, oqalunniarit. Ami, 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 ami. Launching smoke. Tamaattalpa. Sila peanarpa aamiitikkai. Kæmerivat. Imma uterput. Ei, immaqajuutoq. Taava maani. Qaqqani kuassiartoq! Suli, suli taqqama. Ai, ai, apeqqutaavoq, decoy suli angalu. Uterput. Isilerput. Ai, decoy. Decoy suli angalu. Isilerput tamarmi pingasut. Okay, okay, okay. Akerpoq, akerpoq, akerpoq. Last player standing. Oh my This is god, great, sono kuassiaasai. Spike planted. God, why? Wow. Malu, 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 tununniittoqarnersoq. Imigassami soqumeqqalualu. Aa, toquguit naammalissaatit. Ooriuteqassaatit toquguit. Toqusaarput. Oorinnanngitsuussagavit. Patitu. Aa. Loki, bonusinnanngitsuussagavit oorini. Toqunngikku. No, no, toqunngikku, no, toqussaanga. Ami, toqunai. No. Qapaasisaqalaanngilaq, suusi. Siaol. Imailla, roqa. Ana, meinaanqa. Naammalor. Toqusimaguit oorinnannerusimassaatit. Takkaqilaaqipi. Uma, uma, oorinnassanginnama. Si. Oorinnassaat. Ai, annikinnerit. Jeg spiller prof. Takkertigu. Toqu, toqu, oorinnannerussaatit. Toqujuaannalo. Smoke's down. SP. Aa, tee, qianaangami aportuaannaaja. Inoqanngilaq, qaqqanipput. Mid, mid, mid. Taakani, si, si, si. Wanne. Soona uappaat planki, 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 taakani. Putin nikisi. Ikarpa? Naa. Nei. One enemy remaining. Isimanan. Inulersulanga. Negativity. Nå, tilappuneko wifi. Ala, ingasak. Nå, nipilersuutisornaangitsuunga. Patti. Nei, naqqajaavataartuga. Aisilinneqanngiusariarama. Nuanniuataa. Pisuugut, full buy. Uatsimmi arsiutitaa. Uai, kina, qimaq, qamaq. Plangi, takussavat. Takussavat, klotsilerpunga. Ai, illi. Qimaavit. Takussavat. Unga imma tupatsaa. Tamassa. Launching smoke. Uterpu, uterpu. Maa. Negativity. Fire sinnerpaat. Fire sinnerpaat. Merci, mec. Ah! Vakarsa. Nå, te skærmera, te ilumoortumik qaruunerput skærmera sequmissa. Wow! Ami. Spike down. Skærmera sequmiliu ilumoortumik sunga tarigeqiana. Amama. Iga. An spike, an spike. Spike down. Auliani pagarniaruna taqin. No. Spike, spike, spike. Spike. Kenneth attack-angilagut. Kuasiortorniinnaqaaq. Tikeqinaaruna tarniaannarlutit. Jo, bare det om. Qimattariaqarakku. Marlullu toqussaa. Speakeruninnga toqussaa. Enemy down. Smoke's down. 30 seconds left. Spawnimi, aliarput. Nulerput, nulerput, nulerput. Qimaq! Qimaq! Ikuami sumua. Angmarisinna kunangilat. 10 seconds left. Sorsunngikkussiaq ajoq. Remaining. Ai, ai. Oh shit. Oh shit. Oh, ai, ima, ataaseq pulaa. Ai, pulaa. Pulaa, pulaa. Jesus. Pulaa, taanna pajunga kaluartu niaqulaamagut. Tuutai, malunnit. Malunnit. Pulasoraalaat. Malunnit. Ah, tamaat suaq pilersuleq. Yes. Nulukkaa. Honok. Nulukkaa. Takialuaakko tuqanngitsoq. Uunga, uunga smoke. Linta, nuloqanngitsortoalaak. Maakka qasannut, smoke-ttar. Brimstone-iuna nulukkaarsuuvoq. Smoke-qalaanngilaat, jaa. Aa, qanoq smoke-issaanga? Ilissu. Aap, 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 aap. Ilissu. Launching smoke. Aamma enemy drop. Nå, tee, niaqu, sangusarnera ingasappa. Toqalerpunga, se, toqalerpunga, toqalerpunga. Akkerpunga, akkerpunga. Aamma tunaqarpoq. Alissi aamma tugissaa. Oh. Ineqarpalussaatigut. Ai, una, misilaarnera. Welcome to my world. Oh. Nå, Spike planted. Ja, what the fuck? Ala. Oh. Smoke's down. Still got it. Uanga smoke-ikka. Isoq. One smoke. Enemy remaining. My ult's ready. Yeah! Kunarto. Ingasak. Diffuse. Kule figitsiqasoq spillerpoq, tisaluatiaa Loki Hansen Petersen. Tiga taava anaana atortittartoq nipangerniarit nunaqarfimmioq atortittartumik anaanalik OnlyFansimik inuuniutilik. Wow. Shut the fuck up, man. Ah, fucking shit, man. God damn. Oi. Yo, no, ai, ai, ilumoortumik, ilumoortumik paapuuliuataaqqa. I don't know why, man. Aqussinnaaq. Aqussinnaaq, aqussinnaaq. Allah, inshallah, Loki, Allah. Naluara qanoq ajugaanerippoq aatsaannguaq, ingasavataa. Let's play. Aa, Yoru kasik. Manni noqalaanngilaq. Yoru, manni qaqqaniippoq, Yoru. Ipeqqalukkami. Aamma. Taasumugussa. Aa, det går. Oh! Qaqqani. Negativity. Oh. Reloading. Still in sight. Uku kamani patas. Utaqqinarsiuk. Aamma qarpoq, aamma qarpoq, aamma qarpoq. Reloading. One enemy remaining. Oh, fuck, sumi, sumi, sumi! Ingasak. Match point. Ai, ja. That's a bit second. At. Amatta. Ataatarpoqqaarlutit. Ataatarput qinanngitsit aqqit illernartitaanit naalagaaffik tigullugu. Aa, taapua. Ciao. Ciao, illuani. Iseri. Safety's off. Ataatarput fuck off. Pimi kunarpoq. Pimi, pimi. Tumma. Wow. Negativity. Hotel, hotel, ilimana. Aputsinngortuum, spike, aputsaat spike, spike, taqqamani. 114, sugaluarnarpoq taanna sungaartumik kavaalissoq. Kalio. Kalio. Yo. Onuamma. Tiugunikku tiugumaar. Ui, liu. Ajugaapallaqisa, ajugaapallaqitsi. Uaquartunna paju akkaluppai. Last player standing. Spike down B. Tuluivasaartaat. Aamma malunnaataanngilaq. Spike planted. Fully smoked. Molly. No! We're here because we're the best. Don't any of you forget that. Hey, Hello. Maani ilaanni arlaanni smokeqartarluni, uunga qanoq qaqisinnaaneq qaqinersaalaa. Qaqisinnaanngilaq. Launching smoke. Aamma wipe wall aamma. Aa, B qimaannarpoq kisiminnik. Aamma enemy. What? Yeah! Isaagami. Isaalput. Uan matuia. Makanassa. Illu fake-igaavugut. Naami sultaqqama. Aamma enemy pun. Apuutilerput. Molly. Oh my god, tamam qama. Smoke's down. Aa, spillertuasianinna. Sunaana. Ataa. Hello. Uterput. Hot shot. My ult's ready. Uterput, uterput. Ulteri appefin, ulteri. Hello, asumaarpanners. Mid, Aa. 30 seconds left. Main midilunit. Mid, aa, main, immaqa. Open up the sky. Spike down B. Matulaq. Matori. Spike aana. Beacon down. Parfait. Oh my! Smoke set. Smoke KAY/O, smoke KAY/O, smoke KAY/O, man. One enemy remaining. Easy. Yeah. Defender. Ingasak. Fantastic, man. Ingasak. Tusiilissi, tusiilissi. Easy. Tassa illil. Kom duo, ah. Loki pausilerpi. Kuivo. Oo. Makasialu. Nanu, mi akappa, anivo.